Turuna passbook da mokolok paton. Scanner kira mokolok paton. Paton, na dambul kapa donga bole na paton, na bulu. Okolok kalen kana da bulu. Dona chugela bengkulang balance chutok chu, apuram dunga dantok. O, adu lokom doku gela domang domang don. Ngol mako. Domang am suru, ukum kutuk lok le. Dang ole me dun. Am go me dun nang okom. Aurok poisa ram dobi gela. Dona chugela. Okolai na dagam ngol mako. Asin kilan mo gela. Ngo aram doku gela, randia, randia. Ngo aram doku gela, randia. No gitar rosin pupa mang mila rak tukuran pak doem nang poisa am doku gela aurok kem. Ragam kumdung ngo. Ngo gigo nunu bu Putuki dolu rokkam solai tagai konengan. At koném amil dugkang émna kinmang 4 bosor ko solai gel poisang am pak dokuk pe toto. At koneré goglík langkula paga gítagai labam na, lado wa amil dugkang. Amil dugla. Bík kahini da, bík awé erik ko kabla duji buk layang, bík awé kagam san tat potong. Gípa dhamakana video nga, karon mane, odé mane konédém, poisa mane bila, bila, bila mote bo dunggel, jiman pare poisa pana apun konengorem bidagai, odokké, mane konédé poisa ram doge dukpak kang émda kadém pila. Mising régam, kodok, anédok luna makom de, sin okkom na lurak ji, édém sin talik kolek kai. Nunu bu ngokké awai. Poisa nang doku gel ami dugkang. Édém ngok apíng raijé okaya kate, lute. Ngok bisar dém labite, ngok awé adik kostol dudi, ngol adik kostol dudi, édé bisar orang ngolum late. Kapila gang goglík gela ngok awé runna lepan am runna lengge ngolum gok taka. Ngolum gok yamang ngol gípai. Buluk ka pangku panam dungul bulum bikupai, ngoluk pangku panam dungul ngol langkupai. Édín poisa ngém doku to, koné dé gípom gela. Éga ka torok ko sumoto, ek korok lok kere moto, sagoli lok kere moto. Ek dawam ollo tum. Ek dawam pak ollo tum, tarang ngolum bisar dém late, ako lok goglík dokune kourem. Édé mo bisar dém labila ngolum. Kono nam bitok kom ngom poisa ngabar ko bitok man dorune domane tatok mang. Ané bu bura bu mang katok mang idina. Amai mang katok mang édé bisar orang labilang nolu. Misir ka manol goglík gel olo rinna lenggel ngolum gok taka. Mobile lam rokai gela. Mobile lam rokai gel olo rin gel dilar mongol kapil gok to man. Aku ure ure ando pana. Dokung na koné dé bu milal gela na ako gok dokung na. Dokung na dé. Ngol asin kildung. Ba ako na gíkupam dé dokupam na moro namil gela. Oro mo ngolum bisarém la ngolu. Apun. Putuki dolu dokkam da oro gurung am da ngolu. Gípul asin kapul asin mang. Bisaro ram labilang ngolum. Raija, 35,000 ko dabi dagai, ko bu 35,000 de mokolok pai, sak sanggel gíkun tani. 35,000 ko bila mala, 35 song ko bigela bu raijém kumsuka. Kumsula, are mupe. Raija, apo tí nalang am, potika tí nalang émna. 1,000 ko bika. Orok sin pumala émna korem. Imang ém igela bulu, lumang ém lugela. Mélík tak kudam tak. Orok ke su bík kore, anere, ading mad. Putuki dolu dog ka. Noluk raija ngom gogla to mane, aoré rampe guru duk ko bipot kang émna. Ngom goglík gela bisarém lata ka. Nolum dorkupa namul dorkupai, ngolukké ngol dorkupa namul ngol dorkupai. Kapila ga ngok aoré mikir sipa kami tono, édé raija ngok bisar dém late. Ngok aoré kostol ajilang am mogela. Ari ko gorom tichu gela, no, at koné no poisa bitakan, no mo bisarém labilang. Ngol poisa birkai bitok ma bum, solai jak loge loge. Éga momoto, poroka momoto, sagolia momoto, goru momoto, at bisarém labilang. Éga gasaram summola bum, summola, summola. Ora puram. Ngolum bilangku. Goru dokko sagoli. Su ekda awam katu bongom daga ekda. Mokolok paton. Scanner kira mokolok Paton. Ada bulu kapé doma bulu na paton. Ada bulu kapé no buka. Okolok kalenkan ada bulu. Dona sugela béngkulang balen sutok su. Appuram lunga dantok. Okom dokugela domang domang don. Ngol mako. Domang ém sudu. Ukum kutuk lok lé. Dang olo médung, am go médung nang okom. Aorok poisarém dobigela, dona sugela okolai modagam ngol mako. Lurung. Ukum talo lurung. Anying kaman ngé, bonori ngé, dokugel ngo aorok poisarém. Domang, domang. Domang domang, rendi ngé, bonori ngé. Galuk putsugel mélíkgela, ege putsugel mélíkgela bonori ngé da. Dokukto. Bonori ngé, ngo aorok poisarém dokukto bonori ngé da. Ege putsugel mélíkgela, galuk putsugel mélíkgela duniya ko rendi néré, rendi néré. Anyi sumangané, anyi sumangané, ege putu lagdo. Ege putu lagdo, anyi sumangané. Rendi néré, ngom poisa abarko bitokma nom bidém. Nom bidém malangma abarko bitokma, ao bomna kangki do, bau bomna kangki do rendi néré. Galuk putgel mélíkbigel, ege putgel mélíkbigel, poisarém dokukto. Su domang domang sudun. Lomdan no okolo sinno dula pémang mokedanpé, lomdan poisa bila. Ar Majuli lokké sina kono koborém biyo. Lubitak mélíkyo. Mélíkné tani sira mangga. Are snar gram domang domang émsuge lak suka do takam na lusu panan tika. Ora putuki dolu ragela su poisarém dokugela butur pam nai majuda. Poisa kam bila dan dan kup lagi abarko dola pémang. Addík korom tisugel monam dém. Ída takam su ya pé gékolang to. Gékolang, ído gékolang, ído gékolang ngol dung. Poisa no gékolang sopé. Dama ído sob gékolang. Bulu dangore ídun. Kétukdo. Biriong modunam ngolum lupa naman. Ngolum deglan mogela, asin kilan mogela lupa nama okon. Ngo aram dokugela rendia, rendia. Ngo aram dokugela rendia. No gitar rosin pupamang mila dak tukuran pak doém nong poisa ém dokugela aorok. Konné patta mélík bimapé okolo kapayépén. Baiyan kanapé mungka musunam né ukum tobígela. Ngo íro kapung ukum tobígela patta marika gímada. Konné ngo mélík bimapé. Ngo poisa ma mawé bilík suka. Sokaiyé. Amik pagbo pégela, ami leting maputo ngo mapu ipanammé. Amik pagbo pégela, longo dobu dopé domapé longo lobu do. Kau oro ko dé ngo kostom mogela oro poisa ngasinamdém bí piri biyépé. Bi komapé, bi komang, ngo biyépé. Ída bí raija apun takka mangkal kangkitoka. Sa kom sami, bí ring misa kom luton ngom. Oro evidence dung okké. Oro evidence dung. Ída okolokkan evidence kélisa. Ída, okolokkan evidence kélisa. Ída evidence kélisa. Domangarpé. Junmoni lo, Litumoni Kaman. Junmoni Pogak, Junmoni Pogak dokkoto. Isabe Kaman. Oro kudde bukka mokka mélík binam dung. Koma pa ngo bilangpé. Dogela kosu domang domang émsu dupé. Okol basiyé, it puru sok okolokkan. Kei son dokkan, kei tarik dokkan, oko time no mélík bikan, lena dang mani dé. Misam lugel okom payépén. Oro kudi misam lugel basi pan dé mada. Ha? Okon to, ngom sibai émdupé. Ngom sibai émdupé. Hei, aoké madam, rendi bepan momor addo, aoké madam kapila lutoman. Oroson ngom, poisaran dopala, oroson ngom ludakan sampé. Ha? Jongai dé, jongai dé, no goli gokadakan. Suwo okon to, oro ebudan sida. Ar no ngom írampé lukupé émna ménggela mobile latumkan. Oko arno mobile latumkan nolu. Ha? O, írampé agom na ngo lukupé, írampé agom na luké ngo viral kupé, émna ménggela ama mobile latum tanai. Mobile lo okko okko dungaji, mobile lo okko okko dungaji, ar aku nunggu lagi rakku. Kapé sokké marikan. Oko arno sokké marikan. Ha? Oko arno marikan. O, írampé no agom na lukupé émna ménggela ama mobile sokké marikan, ai. Okon to? Ha? Bela ramdu neike. Ao dok, omorok rendi namdé mapangai sumani. Uttam langkan biga sitanko bormat namdém. Ha? Ao napané ram agom nam lulen supé. Anyi sutomani, anyi sumani. Ha? Ídé buren sok okolokkan. Ídé buren sa. Poisa man neka mawé bilík biya sudagai. Oro kokkom to. Ngo nokké kau gísa koi. Moké kau gísa koi. Hei, no komadé. Ngokko gípan namíla, ngokko gípan na kapé. Ngo yokké. Okkom si nemi nemi sumapé. Gai dong ngo flight ticket katiga dung, ngo langkau kutakui. Bimol, langkako gílapak, abu golangku pak ngo gísangku. Okko ba mada ké? Okko ba mada? Bí goklangku pak, ngo yokka gísangku. Bí gokkumang ngo gísangku né. Ngo moké kap gídungai, ngo moké kap gíné dé, pistolko bomyapai, suri bomyapai, tukun tapako bomyapai. Oro koting misa ko lupa génkan bí. Ami lika bo émna ménggela kata suge lukupan na. Alo issapé bí koro gíala. Guya panko bomar gíal koropé. Gíal tani dé. Bí ako mokékapé gídungai. Yang gokum sugel bí dímuta. Bí ngom dímuta, yang gokum sugela. Ako tani yang gokan gela bí dímuta.